دیرا تو جت کت نہ کنے انگو بے۔ اوئے۔ ہاں، بچکا عاملے پیدا کن۔ سوچ تیش لائب مدارے کہ گیری دارے، ما اشکر لائب نہ کنوں، واز زانے لائب کنوں، شما لائب کنے۔ نہ، یہ چکر ہے، بس کہ لائبی دارے، یہ چکر ہے۔ ما لائب نہ کنوں، واز زانے۔ سوچش لائبا نداریں، گیری داری بچل کن، لائب گند کتا، ما اشکر لائب نکنوں گو۔ بشار لائب نکنے بو۔ زیر و تیرے، ما لائب نکنوں۔ تیری ہمشی من تی۔ واڑ، وہ ٹی لائب ہیں وہ۔ من لائب دارتا نہ جگرا۔ سار تی لائب داری بلے۔ گیری ما بان۔ ما گیری ندار بابا، تو مرچاں ہم ہیچ گیری ندار، من لائب مرچاں شوق کی مرچاں برابر ہیں۔ تئی وسری گپا۔ ہاں۔ انگو یہ نہیں، پریشان ہو ایسا من لائب شوق کی مرچاں۔ ہاں، بشار انگو انگو متا۔ تیری دے نا۔ تیری، اچھا تیری دے۔ ڈائی۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا اسماعیل؟ ضرور ہے یعنی؟ وہ شما پر نزدیک ہو۔ جنک نبی، جنک نبی۔ ارے میں، ما نزدیک تروں، ما نزدیک۔ باور کہ ما نزدیک تروں۔ ما شجا بنچ، من پنجے تا۔ چہ نزدیک، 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 نزدیک۔ ما گیری مت۔ ظالم، چی گیری منا دی؟ نہیں، نہیں، ما دتا۔ یا تا ما دے تیری، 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 باغ میں تا ما۔ تیری اب دے۔ خلاص برو۔ تو چشیں گیری دارو؟ ما کجا گیری داشتا تو من بگش؟ ما دا تو گیری داشتا، انشاءاللہ۔ ما ہیچ، ہیچ ما گیری نہ داشتا، شما اشکا لائب نزانے اشکا۔ ہاں، من لائب نزانے۔ ما ہیچ لائب نزانے شما۔ واش شما رد دے کہ لائب واش ما گند کو۔ گند کو آو۔